Чулаліс год да джын, кыдз Коми-Пермяцкӧй округись гижиссез ӧтувтчисӧ асланыс чукӧрӧ. Эта жӧ кадсянь татчӧ пырис Косинскӧй районісь том гижись Надежда Федосеева. Качествоыс этна пантасьӧммез бӧрсянь должен лоны ыджытжык. И этна пантасьӧммез вайӧны сьӧлӧмлӧ гаж, шоныт, настроеннё лэбтӧны. Надежда Федосеева гижӧ школасянь, но лэдзны кывбуррезӧн сборник вермис дзир мӧйму. Быдмыны творческӧя да отсавны лэдзны виль небӧггез босьтіс ас вылас литературнӧй чукӧр. Памятнӧй доскаэзыс лоӧны, сія тожӧ кытшӧмкӧ эта эм пай пуктӧм, виль книгаэз вылын уджалам, но светӧ вот петны пондісӧ этна учӧтик книжкаоккес. Эта бы нем эз вӧв, если эз бы вӧв поддержка Пермскӧй край ладорсянь. Вот, колӧ жӧ деньга. И ми надейтчам, что ӧні миян конкурс объявитӧм томмес коласын, том гижиссез коласын. Эта конкурс отсӧтӧн ми адззам виль гижиссезӧс, кӧдна олӧны миян Коми-Пермяцкӧй округын. Талуння пантасьӧмлӧн гӧссез — перемскӧй гижиссез. Округӧ нылӧн визит лоӧ быдӧнныс понда бытшӧм козинӧн. Плеяда классиков коми-пермяцкой литературы и новые писатели, которые появляются сейчас, пробуют выразить и сложности времени, и сложности новых типов отношений. Вот это все требует большого, глубокого внимания. Пантасьӧм вылын сёрни муніс сы йылісь, кыдз жӧ овсьӧ гижиссезлӧ, кытшӧм возможносттез нія видзӧны сы понда, медбы петкӧтны ассиныс творчество лыддьӧтіссез одзӧ. Кочёво посадісь Вера Мелехина понда чулалӧм год вӧлі тыра быдкодь творческӧй проекттэзӧн. Ӧні тшӧка пондісӧ ӧксьывлыны и мыйкӧ обсуждайтны, сэтшӧм вопроссэз, кӧдна колӧны, кӧдна тшӧка тӧждісьӧммез эмӧсь. Творческӧй планас ме уна ас понда сэтшӧм гижи челядь понда. Переводдэзӧн. Вот эта книжка-малышкаэс петісӧ ӧні, ме тожӧ ӧддьӧн рад сэтчӧ. И час уже, вот меям час уже, кыдз ме пуксьышта, кыдзкӧ мый йылісь кӧ думайтышта, меям бура челядьыс йылісь мыйкӧ петыштӧ. Уна год сьӧрна ни Перемын петӧ «Пермский писатель» нима газета, и дзир чукӧр удж кадӧ сылӧн страницаэз вылын пондісӧ петны коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн произведеннёэз. Вместе со старшими товарищами, писателями, живущими здесь и знакомыми каждому коми-пермяку, решают творческие задачи и своего вот собственного развития и, собственно говоря, формирования литературного искусства в Пермском крае. Это сложная задача. Коми округын талун лыддиссьӧны 20 гӧгӧр гижись. Кыдз и Надежда Федосеева, быдӧнныс нія керӧны ыджыт удж, медбы коми кыв да литература петісӧ эшӧ вылынжык да тӧдчанажык уровень вылӧ. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.